Imashinallata kanajupankichik tukuylla mashikukuna, tukuykunallata alliman kashpaka allipachami kapankichik. Runa llaktakunapa kawsaykunamanta kay rikuchiman. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango kapani kay rikuchi antawashapi. Ari kay pachapi charishpa kapanchik Muruchus llaktakumanta mashi José Cabascango, shinapash pay mashikuka kay Colombia llaktapimi kawsapan, runa tantanakuykunata ñawpaman pushak apak mashikumi kapan. Alli shamushka kapay mashiku. Y pashi, pashi mashiku, y shinallata José Cabascango kapani Muruchus llaktamanta. Ari mashiku, kikin mashikuka imashinata yachajuparkanki? Ashtawankarin Colombia llaktapi, kay mama llakta Ecuadormanta rishka chay runakuna Colombia llaktawan tantanajushpa, imashina llakikunamanta kishpirina jawa rikushpaka, pikunata yuyaykunata karapashka, chaykumanta riksichishpachari alli kapankiman. Y bueno, ñukaka tanto discriminación, llakinayta, carcelkunaman ñukanchik kichwa runakuna churakpi, millanayachikpi, hospitalkuna na chaskikpi, chay tukuy problemata rikushpaka, ñukaka investigashkanimi shina punta liderkuna wañushkakunata, shina más o menos Atahualpa, Rumiñahui, Tránsito Amaguaña, Dolores Cacuango, shinallata Colombiapi tiyan, shinallata luchador shina runakunallata wañushka paykunapash. Ima runa, Quintín Lame ninchik pay runakuna, shinallata shuk runakunapash tiyan, Guaicaipuro, chay tukuy runakunatami ñuka rikushkani. Shinapish ña kutin ñukanchik organizacionta apak y José Villagrán, pay como presidente legal kan Organización Nacional Pueblo Kichwa de Colombiapi, paykunapish yachachishka, paykuna abogadokunawan y purishka, yachachishpa municipio, municipio, casi tukuy Colombia mayoría departamentokunapi yachachishka, shinakunawan yachakushpa runakunataka entendi shamupashkani, shinallata ña kutin Colombiapi runakunapish, ña kutin mushuk liderkunapash, paykunapish shinchi pacha politicata yachan runamantaka, paykunapish yachachishka allpakunamanta, runakunamanta, culturakunamanta, shimikunamanta, tukuyta yachachimushka. Chaykunawan ña kutin shinallata rikushkani, shinallata Venas Abiertas de América nishkakuna, chaykunata rikush, shina yachamushkani runa ukumantaka. Ña kutin fuera de runa rikushpaka, ñukaka yachashkani guerrilla uku, política revolución ukumantaka, rikumushkani Che Guevara, rikumushkani Chávez, rikumushkani shinallata chay washakunamantaka antes de Cristo, Cristopash kashka uno de los más revolucionarios del mundo, y organizarimushka antes de Cristo, shinallata mishukunata mañayta millanayachikpi, violakpi, discriminakpi paykuna revolución shamushka. Chay revolucionkuna miramushka Rusiapi, Rusiapi ima luchamushka, Rusiakuna shamushka mundota salvankapa, mundota salvashka shina filosofía de Rusia, revolucionka mundota. Chay Rusia na kay revolución shinakpika, ñukanchik mundoka kunankamanka kawsashpa kawsanchikman karka, mishukuna kashpapash, negrokuna kashpapash, runakuna kashpapash tukurishkanchikman. Pero Rusia revolución, partido socialista revolucionario de Rusia, paykunami y kaytaka organizarishpa, partido comunistakunata formashpa, ashtaka partidokuna shinashka mundota salvamushka. Chaymantami kay wambrakunapish shamun, Che Guevarakuna, ELN nishkakuna, FARC nishkakuna, chay politicakunata apamun ñukanchiktapash cuidankapa, pero wambra guerrillakunataka pita nallikachin, contra tiyan, gobierno máximo Lenín Moreno, shinallata Álvaro Uribekuna, shinallata derecha mishukunaka nachu, imamanta guerrillataka, narcoterrorista, malo y violanlla, genteta wañuchinlla, imata nin, chayka llulla kan. Uno de los más verdadero kan wambrakuna, guerrillakunami verdadera lucha, ñukanchik shinallata, verdadera runakunallata, pero igual paykunaka armata aparin, ñukanchikka ñukanchikpa filosofiawan, ñukanchikpa kawsaywan, ñukanchikpa runawanpacha runa raíces ancestrales, chaykarinpa ñukanchikpa Abya Yalawan, ñukanchikpa runawan y luchanchik. Paykunawanpash entenderinchik, paykunawanpash reunionkunata charinchik, paykunawanpish ayudarinchik filosóficamente entendishpa kawsamunchik. Chaymanta nini, ñukanchik runakunallaka na kunan capaz kashkanchik, maymantami mishukunapa yuyaypash ñukanchikta kunankaman kaykama apamushka kan parte parte. Y primeroka gracias a Dios nini, chaykunata yachakushpa kaykaman shamushkamanta, y pashi tayta Rafael. Hatun mashikuna, yuyaysapakuna kapashka nachu? Ashtawankarin runa kashpapash, mishu kashpapash, wakchakunaka llaki kawsaypi kawsayta rikushka nachu? Shinaka chayta kishpichinamantachu chay yuyaykunata shukkunamanpash kushpa kushpa katimupashka mashiku? Ari, chaykunamantami shukkunaman kushpa kushpa katimushka. Chaykunatami wambrakunaka estudiash shamushpa, guerrillakunaka estudiashpa paykunash formarin ña campota defendinkapa, runata defendinkapa, negrokunata defendinkapa, chaytami kutin charikkunaka nallikachishpa kawsamun. Chaykunatami yachakumushkani, chaymi kan chaykunata yachakushunchik, chayra wiñay wawakunapash ama manchashunchikchu, runata ama tukuchishunchik, nunca na tukurinachu kanchik runakunaka, siempre como runa kawsashunchik, revoluciontapi yachakushunchik, ñukanchik runa y imasha kashpaka runa kawsay, ñukanchikpa milenaria kawsayta kawsashunchik, nishpa nipani mashiku.